ओ लग्गी भाईरो, इन्ना एन इसन बरचकादन, एन ताड़ासी टटखा ही बगान, टटखा ही बगान। एन इन्ना ला दिल्ली ती छत्तीसगढ़ बरचकादन। इदा ईद लंगड़ा आम हिके, जूम कर देता। ईद लंगड़ा आम हिके, और ईद पूरा एरादर अगर नम्है कुँड़ुख़र कटिकुना मेहनत ननोर, कटिकुना इबड़ा इदी सेवा सुसुरसा ननोर होले जिंदगी ही ओन्टा बहुत कोहाँ मकसद। आद इत्तुक ती हन्नी मनी काली। तो एरंगदार इसन के पूरा टटखा ईद खंजकी रई, ईद लंगड़ा टटखा हिके, कि इदा ईद हिके, इदिन नाम बअदत दसहरी। ईद दसहरी टटखा अक्कु पाना शुरू मंजा केरा। एन इदिन एन्देर नना गे, इक्कुन इसन बरचकादन होले इदी खूब फायदा उठाबओन। ई एन्ने ई मइता हिस्सा नू काजू ही खेती रई। बाकी नम्है टीक, नम्है तरह बअदत सागवान। तो सागवान ही जंगली रूप ईद रई, अदिन हूँ इद्दका रई इया। जम्बू रई इयाम, इया मदगी मन रई इयाम, टटखा रई इयाम, और हूँ चीज रई। तो इबड़ा ती गा सब्जी दिदम इया, अक्कु अदी सीजन उरखा केरा। तो इबड़ा जमा सब्जी वाला, लेकिन वैरायटी ही टटखा इसन रई। ये हापुस बअनर आद रई। तो अदा ई पाली खंजकी रई, इसन लीची ही हूँ बहुतायत नू खोप्पा रई। तो इबड़ा अक्कु मच्योर मंजा केरा, इदिन सिर्फ तरीका ती चोहार की पान्ताना और बीसा तुक्का ले, इन्ना बीसा गे गा इबड़ार मान ननर, हालांकि जैसे एन बरचकादन एंगा गा मोटा है और चोर दो ओन बोरा, एन होओन कोन, और बाहरी ता खद्दार बरचकानर इबड़ा एड़पा ता पढ़चका लिखचकर, होले अबड़ार हूँ टटखा गे बअर की बरचकानर। तो अबड़ार गे हूँ कालो। तो ईद रई कि अगर नाम जतन ननोत, होले ई बरन खेती खरा हूँ ननांगदत। लेकिन कटिकुना सोचना पड़ारओ कि आलर एकासे ननर की अक्कु ओन्टा जौन ख़द्दीस बरचकादस इसन, ईस मंगलोरियन हिकदस। तो आस एन्देर बअस कि इस्ता काजू ही पंजका, हाँ, पंजका जे रई, इदा, हाँ, ई एंगा जौन ख़द्दीस हिकदस, मंगलोरियन, नागपुर नू रअनर अक्कु, एम्है सन ओन्टा प्रोग्राम रहचा अदगे अस्ते किम गाड़ी ती बरचकानर। तो इदिम रई, और बाबू इधर का भी दिखा देते हैं थोड़ा। और ओन्टा बुरु कोहाँ, फुलचंद कोहाँ हम रई ये, खाली ये कोहाँ खंजकी अदमी इधर से। आप इधर सही, से। हाँ, हाँ, बरा दिन संगे फटाफट। ईद गा लंगड़ा दिम हिके, तो ओन्टा केला टटखा कम से कम 1.5 किलो गुटी हूँ मनी। अतरा रई, अतरा। तो अदिन हो इधर आओगा। ओन्टा केला टटखा ई बग्गे कोहाँ खंजकी रई। ये पूरा टटखा ही दिम बगीचा रई। तो खल्ल खुड़ी अगर रओ, होले एन्देर मा ओंगोत नाम। असन इदिन चीजन इदी मूली नू दूसरा खेती हूँ मनांगी। जैसे बालका, बालका मनांगी, अद ख़ोख़ा, इधर बा अदरक, अदरक ही खेती मनांगी। इदन्ने खंजकी रई टटखा, ओन्टा केला, ई डाड़ा ई जमा नवार आली। उजमा केदा हूँ मल्ला। जमा बअनर कि ज्ञानी आलर झुकुरनर और मन हूँ खंजपा वाला मन एन्देर मनी? आद हूँ झुकरी काली। तो ई कत्था बहुत वास्तव में गुणी आदमी झुकता है और जो कम बुद्धि वाला अकड़ता है। अन्ने बअनर बा। जे लेखे जेतेका मन खंजकी रई अदी जमा डाड़ा एकदम निंगन मोंजरा नना रई। कौन लग्गा ली? तो इदा ई टटखन नीन अंदाज लगाबआ। इदा दुइये ठू टटखा रई, ओन्टा टटखन नीन बोए होले ओन किलो ती बग्गे मनो। तो ई प्रजाति हूँ टटखा रई इदा, इदा। तो ई मन आदिम रई। अब इदिन चाँड़ेम चोखना मनो, मताले भजरो, मन भजरो कालो, अद ख़ोख़ा बरना साल मना ओंगो मल ख़ंजो, लेकिन अदगे हूँ ई बागवानी ननू आलर डहरे तेंगनर की एन्देर बअनर अक्टूबर नवंबर नू इदी मन ही मूली नू 4 फीट चरियो तरा कोड़नर ती अइय्या सारे चिअर की अदिन अदी इलाज नन्नर और अदी ख़ोख़ा कीड़ा मल लग्गो बअर की औंगे मइय्या चुन्ना ती दी हल्लिन पोतनर। तो इसन ई टटखा हूँ रई, तले काजू, ई पक्खे पूरा काजू रई। हाँ, और हाँ। जबरदस्त मनी पपीता हाँ। लगता। आज मल्ला खंजका। हाँ, हाँ, हाँ। आदो उनके क्लास। तो इवरा मक्कुन इन्ना गे ओ लगदन।